Şandê şima weş bo, temaşekerdoxê erciyayê ma. Bi yewna bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Mehmet Atlı yo. Mehmet Atlı deyîrbaz o, mîmar o. Mehmet zaf ked daya muzîkî kurdî, kulturî kurdî. Serranê 90 ra nat hema hema ez, ma yewbîn nas kenî. Cuwa ver Koma Dengê Azadî de bi, cuwa pey zî solo, xo verê xebatê xo ramneno. Mehmet, ti xêr amê, sarî çiman ser amê. Xêr mîyan de bê, sere û çimê şima weş bo. Spas kena. Temaşekerdoxê erciyayê, seke mi va, Mehmet Atlı, ez texmîn kena verî bi Koma Dengê Azadî dest bi muzîk kerd. Di kasêt bi Koma Dengê Azadî ya vet, cuwa pey zî solo, yanî tena xebatê xo ramnay. Û heta nika texmîn kena çehar albumî zî solo vetî. Mehmet hem kirmanckî, yanî zazakî zano, hem kurmancî baş zano. Vercî ma, o eslê xo Erganî ra yo, la o hîna zaf xo, derheqê xo de qise bikero. Mehmet, ça ra yeno ku ti sey mi hem kurmancî baş zanî hem zazakî zanî? Keydê ma de wirdin jî vajîyenê, cokay. Keyandê ma de, belê, yanî keyê ma bi xo, keyê ma û pîyê mi, way û birayê ma û pîyê mi, pêro hem zazakî zanê û hem jî kurmancî zanê, vanê. Pekî, yanî dewê şima têmîyan kote ya, an tu yo dayo per kurmanc, yo per zaza yo? Nika dewa ma esas, ma û pîyê mi bîyê, Allah dao, kalikanê îna verîna ca giroto, a dew bi xo kurmanc a. Belê. Zaferî kurmancî vanê. Labelê wextê herbî de, herbê cîhanî de, Yewin. Yewin. Pîyê kalikanê ma şinê û nînê da. Herb ra nînê, ya mirenê ya vinî benê, çîyê yeno sere de. Di birayê û di lajê nîna estê, her gujê lajê de îna estê. Belê. Pismamê pê qeçî. Belê. Ê jî kalikê min ê. Yew pîyê maya min o, o bîn jî pîyê pîyê min o. Ha, belê, her di kalikê te. Pismamê pê. Ê verîna kalikê înan jî hem kurmancî zanay û hem jî zazakî zanay. Maya pîyê mi, wexto ki îşte comêrd şino da nîno, lajek jî kalikê mi yetim maneno. Belê. Şino nezdî de dewa bîn de, dewa ke zazakî qise kenê. Nameyê jî Boğaz o. Ina Boğaz ro, Kert ro. Awk esta tede. Dewa, zaf dewa de weş a. Qal kenê, nika awkê berajî bin de menda, dormeyê. Şinê a dew de ca genê, rayna mêrde kena û pîyê mi jî a dew de beno, dinya dano. Û a dew de zazakî musenê. Maya pîyê mi jî bi xo jî zazakî vatêne zatî. Belê, belê. Dapîra mi, yanî maya pîyê mi, ma vajî. Belê. Coka keyandê ma de wirdê jî zarava jî vajîyenê û tirkî jî mîyan de. Keyandê ma de wexto ki jiwer qise keno, zazakî vano, o bîn cewabê yî, bersivê yî kurmancî dano ci, o bîn jiwer tirkî keno mîyan, pêro jî jêbîn ra fam kenê. Belê, yanî şima bajar de zî, ez texmîn kena ti ama bajar de, Diyarbekir de bî pîl. Erê, ez Diyarbekir de bîyanê, 75 de, keyê ma de eno peynî, qeço eno peynî ki zazakî maya xo ra musa û ez anê. Mi dim ra, bê nizanê. Mi dim ra kes zazakî dewam nêkerd, ma hînî vajime. Belê, belê. Eno peynî keyê ma de vajîyeno, ma bi maya xo na, hawt bira û way û bira ma bi maya xo na zazakî vanê. Maya min û pîyê min jî jêbîn de zazakî vanê. Aqrebayê ma yê bîn, merimê ma yê bînî zafêrî kurmancî vanê. Belê. Belê, yanî kurdan, yew qismî kurdan, wina, çî ma vacî, zaf ziwanî zaf baş. Hema heme kurdê Bakur tirkî zanî û tayê ma hem zazakî hem kirmanckî zanî. Û ma tayên Ewropa de ma ziwanê Ewropa zî musayî. O rid ra, yanî, esas no yo dewletîya semêd kurdan. Yanî, kurd ona zaf ziwanan zanî, zaf kulturan nas kenî. No yo dewletîya semedî kurdan, yanî, o rid ra ez, yanî, no kêfweş a bi no hal. Ez jî kêfweş a nê, nika hebê çî goranê hesabê warê înan nêşino. Yanî, tikê neheqînî ma ser de bîyo, ma kurdan ser de. Kurdî vila bîyê. Hebê ziwanê xo vînî kerdê, nêmusay, qet nêmusay. Hebê jî zey ma, zey to, zey gelê însanê ma dîrê ziwanan zanê. No jî ma rê bîyo şansê, bextê. Yanî, bêşanseya ma, bêbexteya ma, ma rê bîyo bextê. Belê, ez nayê her tim vana, tabî mesela tarîx de hêna zaf Yahudî, Cudî vila bî. Cudî hemen hemen zafê canê dinya de estî û zafê canê dinya de zî o cemaat de serkewteyê. O no rid ra yo. Yanî semedê ku vila bî, welatê înan çin o, şinî kamca gereka uca de xwu rê yo, xwu rê ca bigirî, xwu, yanî o rid ra gereka hêna zaf bixebitî. Yanî miletan bînan ra hêna zaf. O îna pê Ermenî, mesela Ermenî zî niha dinya de zaf Ermenî ku her cîya de, her ware de serkewteyê estî û miletê xo zî xo vîra nêkenî. Yanî Kurd iz belkî ê hîrin çeherin ê, yanî Kurd iz no çî de hemen hemen zaf cîhanê dinya de estî û Kurdî serkewte zî estî. Enî pîyerê faydeyên îlla kî reseno Kurdan û Kurdîstan û şarê Kurdîstan. Raşt o. Ju dere jî persen, xwu rê jî persen, embazan rê jî persen. Gelo ewro ma vajim welatê Kurdî kamca o? Zaf ca ya. Ya, Kurdî çi ca de ma cuyenî, ma deyran vanê, ma yenê pêhet û qisan kenî, welatê Kurdî uca o. Tabî, tabî, çiman ser o. Belê. Ma zaf qal kerd, wazenî yoy vacê, o vacê, niha ti nika kam dêr wazenî vacê yo kirmanckî, la cuwa pê ma çi ser qisey kenî? No çi hal o? No çi hal o? Wazenê ama sifteyê biwanê. Tamam, biwanê, evet. Yanî yeno mi vîr belkî 25, 27 serî jî beno. Ma ameybî Almanya, ma Koma Dengê Azadî bî o wext, roportaj û sifte to bi ma wa viraştbî. Nîn yeno vîrê to nizan. Beno, tabî, tabî. Ewro jî bi qismet ma oncî amey pêhet. Ez wazan ê rojan ra, ma qabê Newrozî ameyî, Newrozan de ma vatêne. Ê rojan ra kilamê şima rê vajî, deyrê min xwu viraşto. Çiman ser o. Albumê Koma Dengê Azadî de est bi. Heyla dînim go gul sor bûne ez, na çi bînim, na çi bînim, na çi bînim. Weyla dînim go dilê dayka xwu na delal, na şikînim. Na şikînim, na şikînim. Heyla dînim go keçey gundî mala bavê we bedew. Weyla dînim go xortê gundî mehelandin. Wey helandin, ax limê limê. Ravengê şînayeno, kamo bermeno. Êsrê çimê ma gol bîyo, derman nêmendo. Duşmen amo zozana de, tamî nêmendo. Koy veşeno, dar veşeno, welat veşeno. Şevo sego rojî çîno, bombe vareno. Vajim rîno çi halo, eman, eman, no çi halo, eman, eman, no çi halo, no çi halo. Vajim rîno çi halo, eman, eman, no çi halo. Eman, eman, no çi halo, no çi halo. Merdî xortî ma tewşnîyo, Newroz nestîyo. Meda serê koyê ma de, adir veşeno. Esarê xo derg siba ma rê roşeno. Êsrê çiman nêmaneno, wesar jî yeno. Gulê weyze bi bermayêş dermanê beno. Vajin rîno çi halo, eman, eman, no çi halo, eman, eman, no çi halo, no çi halo. Vajin rîno çi halo, eman, eman, no çi halo. Eman, eman, no çi halo, no çi halo, no çi halo, no çi halo. Belê, spas kena, saet weş. Tu ma berdî serranî. Ez texmîn ken, yanî serranî peynî 90 de bi. Wina nîyo yanî, ma yanî, yanî na, belê. Na deyre ke ma girot bi album, o album, o kaset ma vajime, 95 de vejîya, a ser ma amey Newroz, sero bîn jî 96 de jî ma amey. Ya 95 ya 96 ma jî bînî. Belê, ma a waxt xort bî, dînamîk bî, yanî kam. Tu hona jî xort ê, etikê kewtanê. Spas kena mi. Ma a waxt kam bidîn mi reportaj kerdên. Ma a waxt îta de yo grubê ma yê radyo bî, ma radyo de program viraştêne. Yanî mi ay reportaj semed radyoya kerdêne. Zafê mi bacê nuştî zî tabî. Yanî mi nuştêne o wext koma Rojname Azadî de, Dengê Azadî de, rojname bînan de ma kerdêne vira. Na dêr bi hît a waxt. Yanî na dêr a waxt zaf amê qayîl bîyayîş. Hala zî yanî zaf yena goşdarî kerdiş ama a waxt hît bî, yanî tu na dêr bi kam atmosfer de, bi çi ruhîyeti tu bi xwu nişta û xwu beste kerda. Wina nîyo? Erê, raşt o. Ya. Sinî amê meydan na dêr? Vajî belkî, belkî tu înan nêke, nika yurdî estê, telebey manenê ya. Belê. Yurd vanê. Belê, belê. Îstanbul de Şişlî de bînayê bi. Xwu rê bîna de tik û tenê. Ma uta de mendinê. Dernegê ma, sazîyê ma de jî Îstanbul de Aksarayê de bi. Caw Koma Dengê Azadî ma şîyê xebitîyayê. Belê, ez nas kena. Ez amey Akima. Evet, amê. Belê, belê. Nara ez şîyê mekteb, ez mesela mi wendê. Yurt de odeyê espî, nameyê ütü odası. Yanî qavê ke merim ûtî virazo. Bele, nara o ode de mi nêdî kes ûtî keno. Ha. Bê ûtî heme çî bî. Her çî bi. Namê wadê ûtî, ama bi her çî bi. Ê ki kaxitî kay kerdî, îskambîl kay kerdêne. Evet. Ê ki tawla kay kerdêne. Ê ki zey mi saz maz gîtar dayê pro. Evet. Werdêne, şimitêne. Heme çî bîyêne. Ez jî ka odeyê qelebalix, 12 merim jû ode de maneno. Remayê mi ez şîyêne ütü odası, mi sazê xo dayê pro. Uca de mi muzîkê viraşt, ombazê do Dersimijî mi het de bi. Mi ci rê muzîkî mojna, mi goşdarey kerd, va zaf rind o. Ma çi gere ti çi jî binusnê. Çî nîyamê mi vîr. O halî ya, înî enstrumantal ma vejime. Çend aşmî ma xebitîyay, xebitîyay, en peynî da, peynî albumê qayîtî amey, ma album gere vejime. Dernek de hina odeyê ma estbî, ma şî judera rakewtêne, îstîrehet kerdêne. Evet. Nîm rakewte, nîm hewn de hebê vatişî amey. Çira? Ê roja rojnameyê, televîzyonê tim qalê dewan kerdê ke dewî veşnenê, veşenê, dewan vira kenê, xirab kenê, însanê rê vanê nêjan biteriknê şêrê, bombe kenê. Roje do hînî nesb bi. Nika ez konseran de van, xwezî stranên wisa nebûana. Kilamên wisa nebûana. Yanî deyrên hinînî wa mebîyaynê. Hona jî, yanî hona jî ma wanenê. Çira? Hona jî hal o hal o. Cokay ma hona jî persenê, ma vanê no çi hal o. Belê, xo yanî, tabî o tam inî qalpî verba atmosferî, rewşê o wext, yenî xo serranê, yanî 90 ra hemen hemen dest çeker, heta 2000 falan. Îşte, evet, ma van ya 4-5 hezar dew bî veng, ame veşnayîş, ya, 4-5 milyon kurd, însanê kiştî. O dem bi îşte. O dem bi. Yanî, ya, tabî yanî ma vac, keşke ma tirkî vun, yanî nêbînî, yanî xwezîna ke nêbînî, o nê dêr wina zî nêbînî. La çi heyf ke xwu muzîk û şîîr û edebîyat û heme çeşîtê edebîyat rewşê milet anî çiman vero. Ya, ey mojneno, qalê yî keno, şahîdey keno. Ti benê şahîd. Tabî, tabî, şahîdey keno. Yanî o ina dêrê to, ina dêrê to bî tarîx. Yanî persêko bi vercê û pers bikerdayne, ez na pers bikirî, ti sinî dest bi karî muzîk kerd û ma het de gîtar zaf una, çigo aletko yeno cinayîş nîyo, yanî hêna zaf saz yeno cinayîş, an zel esta. Ti sinî bi dest bi gîtar û bi muzîk, xebatê muzîk kerd? Verî ez jî bi tembûrî ya dest kerd. Verî. Birayê min o pîl jî tembûr ceneno. Weş tembûr dano pro o jî. Mi xwu dî nêdî, yanî kêdê ma de nezdî de, dorme de saz estbî, bağlama, tembûr estbî. Birayê mi ra estbî, cîranan ra estbî. Cîranê ma yê Elewî jî estbî. Ma nezdîyê pê bî, embazey ma kerdêne. Cîranê ma yê, ma vajim, macîrî estbî, ê jî saz ra hes kerdê. Dîrê ombazê min ê macîrî jî saz cenayê. Mi xwu dî nêdî saz estbî, yanî Diyarbekir to dî verîna bajar o. Bajarê. Belê, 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 tabî. Diyarbekirî de, erê, cemîyetî muzîkî bê û meşhur bi zî, her wext zî, erê, uca ra zaf muzîsyenê ho zî vecîyayî. Verîna esto, na ra a ders ma vajim, a hêz, a quwet nêresa ma. Wexto ke ez qeç bî yanî, to dî derbe estbî, cunta bi. Belê. Diyarbekir tikê şikîya bi yanî, moral şikîya bi. Wexto ke to vatê Diyarbekir, hepisxaneyê Diyarbekirî amey vîrê merimî. Belê. Veyveyî zaf şên nêbî, yanî ma veyvan de dî, ma konser filan nêdîyo. Bê tembûr û bê def û zurne ma enstruman jî nêdî. Heya serranê peynî ma ver, heya lîse. Lîse dima mi gîtarî, ez şîyanê Anqara, mi gîtarî dî hema ma. Mi girot destê xo. Dukanê estbi Diyarbekir de, tembûr roşîyay, têl mêl roşîyay, ûd roşîyay, cumbuş. Çîyo hinîn estbî, gîtar jû tenê estbî, o jî vîtrîn de hina, vîtrîn de cao de weş dabi ci. Ma jî şî camekan ra nadete ci. Zaf, ma zaf uca de vindarnay, bivindayê, na ra miradîyayê, vatê tamam şêrê, tamam bes. Rehmetlî Sadık Zîpak, jû dukan bi, Diyarbakır'ın Sesi, yanî vengê Diyarbekirî, hetê taxê Daqapî êjana. Belê. Ma konseran de ma xo resna, yanî ma ombazan ra dî, pîlanê xo ra, ma dorme ra, ez şîyanê veyvan de filan, tembûr ez musawanê, bi sêrkerdiş. Belê. Peki ti sinî xo resna Koma Dengê Azadî, şima sinî yobîn dî, sinî a kom şima ard pêhet, yanî cuwa ver şima ver yo kom bî? Ez bî Koma Dengê Azadî zatî ez bi xu rê, ez bado şîyanê. Verê. Ez verî, verî mekteban de mi, aznay we to dî judera dersî veng vêretênê, dersê boş vêretênê, verê, xoce çiyê, ya çiyê. Ya jî zatî dersê muzîkê xo rê o bi. Wexto ki vatê muzîk zey boş ders, dengê do, dersê do veng, vala. Erê, belê. Wa jiwerê kilamê vajo, tirkîyê vajo, kam vajo, Memo vajo. Tim û tim ez bîyanê o. O ki şî payan ser taxte de kilaman vatê. O ez bîyanê, bado mi tembur cena, lîse de filan ma şî, ma xo rê koman viraşt, hinî komê amatorî. Dernegê ma est bi Diyarbekir de, Halk Kültür Derneği. Ma az bî. Erê, serê, ma vajim hawtan de filan, Devrimci Halk Kültür Derneği bî. Belê, belê. Cunta dima bî Halk Kültür Derneği Diyarbekir de est bi. Ez şîyanê, Koma Dengê Azadî jî şî amê, ma ombazey kerd, ma jêbînî nas kerd. Ez jî kewtanê îmtihanê unîversîteyî, ombazî va eger ti amê Îstenbolê bê, ma jêbînî bivînim. Qabiliyetê to nê karî serê esto. Evet. Ez senî şîyanê Îstenbolê qal bike ez mîmarî biwanî, rasterast ez şîyetê ombazan jî, mi karê muzîkê jî dest pê kerd. Verê ma Koma Dengê Azadî est bî, di album jî vet bî, îna. Bado vila bî, qedro filan, qedro verîn şî newedan viraştê. Kom newedan ma viraşt hema hema. Mi jî ca girt. Belê, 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 a verîn iz ez nas kin, a verîn iz amêne Ewropa, amêne Newrozan. O cuwa pê sergo ti va bî vila, şima hêna, yanî newe ra na re. Yanî ê didin zaf baş bî, ê verîn zaf baş bî. O wext hol yo veng da Koma Dengê Azadî, a wext weş yo veng da. Tabi yo vengêz bî a wext. Erê veng da. Koma ma bî, Koma Dengê Azadî û Koma Amed bî. Du komî bî zatî. Qedexe bi, yasax, wana jî dewam kerdênî. Însanî kiştênê, qabê kurdî însana kiştênê. Demo do hînîn bi, yanî cokay Koma Dengê Azadî qabê min jî tecrûbeyo de muhîm o. Tabi. Ma yew vîdeo gueşdarî bikir wazenî. Niha vîdeoyê Memo, Mehmet Atlı, Pêşiya Malê. Rîya ku barê bar, tim were xware xware, qelenê keçika der li ser pişta mi bare. Rîya ku barê bar, tim were xware xware, qelenê keçika der li ser pişta mi bare. Pêşiya malê xendeke feqîrê derî, Lêveke keçike diçe, serçîya bi got mi bavê xwu nake. Pêşîya malê feqîr derî, keçike diçe, got mi bavê xwu nake. Nay nî nay, nî nay nay, nay nanî nay, nî nay nay, nay nanî nay, nî nay nay, nay nanî nay nay, nay nanî nay, nî nay nay, nay nanî nay, nay nanî nay, nay nanî nay, nay nanî nay. Pêşîya malê kizine, rindê bi dest û bazine, qelenê keçika dela sed û pêncî bizine. Pêşîya malê kizine, rindê bi dest û bazine, qelenê keçika dela sed û pêncî bizine. Pêşîya malê xendeke feqîr derî. Keçike diçe, got mi bavê xwu nake. Pêşîya malê xendeke feqîr derî. Lêveke keçike diçe, serçîya bi got mi bavê xwu nake. Pêşîya malê gundire, çenenk qîsa Xidire, borsorê gewrê rindê, hiş û aqil were. Pêşîya malê gundire, çenenk qîsa Xidire, borsorê gewrê rindê, hiş û aqil were. Pêşîya malê xendeke feqîr derî, lêveke keçike diçe, serçîya bi got mi bavê xwu nake. Pêşîya malê xendeke feqîr derî, lêveke keçike diçe, serçîya bi got mi bavê xwu nake. nay, nay nay nay. Ser çavan. Geç. Spas, spas. E, belê, e, Koma Dengê Azadîya pê, e, ti tena xebitênî, yanî, e, solo xebitênî. E, yanî şart, şurt, e, çi bedelîya, e, avantaj û dezavantaj, e, kom û tenatî çi, çinî? Ez musayê koman e esas. Yanî mi xwedî nêdî, ez mîyan de grupan de, e, van. Lîse de jî Koma Dengê Azadî, e, kê ke nê kulturî nê çandî girot, kê museno, kê wazeno ke bi ambazana pîya çîyê biko. Naray ma, ma sosyalîstî bî, ma xwu hinî hesibnayê. E, Belê. Ez hona jî hinî hesibnayê. Yanî, e, goranê ma muzîk jî gerek bi mantiqê sosyalîstî, e, ma bi kar Kolektîf o hêna baş yanî. Erê. E, herkes gere bi-, biceno, sazan biceno, herkes gere vokal biko. Kes, kes mebo zey star, zey solîst. Pêro pîya. Ez hona jî o mantiq tiranî. E, naray komê ma vila bî. Tu zanî des ser-, des serran de ray, e, Tirkîye de heme dernegî filan qapat benê. Qedexe kenê, genê filan. Ê ma jî hînî bî. Cayê ma, e, amê girotiş, girotî, qapat kerdinî. E, ma vila bîyê tikê. E, o, o dem, o, mektebê mi jî qedîya. Belê. E, Gere mi çiyê bikerdaynî. Ez a geyran, hanî, ame, hanî, Diyarbekir, e, kiştê ra ze-, e, zey mîmar ez xebitî, hanî. Kiştê ra jî mi tembûrî girot, gîtarî girot destê xo, hetê mi de ambazî bilûr day piro, bilûr cenay. Ma wirdê pîya qafeyan de, ma qafeyan de dest karê muzîkî kerd. Qafe bo, bar bo, her çi bo. Mi xo rê ney vat. Kurdî çi ca de bo, kurd kam ca de bê, gere ziwanê ma jî uca de bo, berz bo. Hinî vînen. Mesela hinî vînen. Yanî gerek kurdî heme ca de bo. Tenê kitapxanan de, medya de, huner de filan nê, mîyandî heyatê ma de. Yanî tabî mesela kurdî yo embaz va, vatibi kurdî qiseykerdiş bile polîtîk o. Yanî çi heyf ke her çîyê kurdan bîyo polîtîk. Yanî halbukî gereka muzîk kurdî zî, her qide muzîk kurdî zî bibo û her ca de zî, yanî biyero vatiş, yanî seko tu va kafe de zî, bar de zî, eger bibo pavyon de zî, yanî veyve de zî, o konser de zî, televîzyon de zî, radyo de zî. Gereka çunkî kurd zî yo milet a, o no ziwan zî ziwanê yo milet o. O rind ra gereka her qide îhtîyacê milet biyar uca. La ma tabî, çi heyf ke tena yo mudet ma tena bi çimanê polîtîk ra, yanî Ma hinî ewnîyayne dî û ma eyb kerdêne, sankî çî eyb o, yanî cemaat yeno pê het, qafeyan de jî yeno pê het, veyvan de jî yeno pê het. Belê. Hunerê hinî ma vajim hunerê berz, her tim îmkan, o îmkan jî çin o. Hebê ca esto ke ti mecbur ê ti şinê qehweyan de vanê. Tabî, tabî. Qezayê qijkekî estê, cayê estê, salonê konseran çin ê. Evet. Mecbur ti zaf caya ez şîyanê, sahne jî çin ê bî. Ma kamyonî ser de, hema qasay kamyonî todî traktorê çî, hema cihazê ardê pê het. Mesele o ki milet bêro pê het. Tabî, rolê mesela, hunerî, tabî, mesela. Rolê hunerî goranê mi o. Miletî ano pê het, keno milet. Tabî. Tabî. Pekî ti wexto album amade kenî, yanî ti sinî yo xebat kenî, ma vaj deyranê xo sinî vîjnenî, ti yanî qalanê deyran, muzîkê deyran, rîtmê deyran de çi dîqatî çi kenî, sinî yanî album kenê? Ka ombaz... Ombazî, hebê merimê mi filan mi rê vanê ti tembel ê. Ti tayn xebitîyenê. Yew ez van, ez haw di hunerî pê het de ez o hew dan ke xeyret ken ke ez na wirde jî pîya dewam bikerî. Erê. Wirdê jî zor yê na rayê. Ez tayn virazen, 5-6 serran de ray, ancax ez CD albumê vejim, 5-6 serran de. Na tayn o. Ey qebul ken. Feqet şert û mercê Tirkiyeyê, ma vajim, Kurdistana ma yê tîya yê, zaf rind nîyo, hona jî zaf rind nîyo, yanî ma vajim, îmkanê ekonomîk hona jî kemî yê. Belê. Wext wazeno. Qadê emînî jî wext wazeno. Yanî tu wazena ke îna biyarê pê het, çîyê weş biyarê pê het, ser de bifikirê. Rindê ti bivîjênî. Zaf kilama mîyan de eno ke ti rind vanê, ti rind, to aranje kerdo, ti hîs kenê, şino vengê to, şinê tarz û stîlê to, ti îna bivijênî, biyarî pê het. Ez hebê deyran bi xwu virazen. Bi xwu nusnen û muzîkê înan virazen. Ya jî verî muzîkî esto, mi muzîkê viraşto, bado înan rê hebê qisan jî an pê het. Bi xwu nusnen. Kurmancî bo, zazakî bo. Zafêr kurmancî yo, çira, yanî kurmancî kitabî ez musawanê. Mi wendo. Yanî kurmancî mi bado, bado mi xwu resnaw. Zazakî ez kê ra zatî zan. Maya xwu de ez hona jî zazakî van zatî. Ma pêro zazakî vanê. Kurmancî tikêna bîbî kemî. Ma bajar de xwu vîra kerdbî kurmancî. Ya dew de pêro vanê, qeçê qij jî kurmancî zanê. Nara nîyan de Diyarbekir de bajar de o mektebê asîmîlasyonîst, sîstemo eğitimê asîmîlasyonîst, ma ziwanê xwu ma xwu vîra kerdbî. Muzîk qabê mi o bi ke ez warê bi ziwanê xwu bikî. Ziwanê xwu bimusî. Cokay ez xebitîyawanî şîîrî ser, edebîyatê kurdî ser xebitîyawanî, mi wend yanî. Kilamanê xo cokay zafêr kurmancî virazen, hebê jî şîîran, şîîr helbestî an pê het. Hebê şaîrê baş yenê naskerdiş. Ma vajim zey Cegerxwîn, zey Abdullah Pêşew, zey Kemal Burkay, zey Mazhar Kara, Arjen Arî. Mi zaf şîîrê Arjen Arî mi viraşto, kerdo kilam. Hebê xebatê mi jî hinî rê. Na ra hebê xebatê jî estê ki kilamê zatî ma vanê tradisyonel, ê gelerî, ê xelkê ma, şarê ma vano. Ma îna newedan virazenê. Yanî hîrê xet estê, ez vajî. Hîrê xetî ser de ez kilamanê xo virazen. Ya ez bi xo nusnen, ya ez şîîran kem beste, ya jî ez kilamanê ma, kilamanê gelê ma newedan virazen. Ha, spas xo, yanî no cewab mi waştenî, ti hol cewab da. Pekî, yanî ez zana nizana, miletanê bînan de zî no munaqaşa esto. Yanî kilamanê tradisyon, yanî ma vacê, ê şar, ê kahanan, merdim, yanî bi o qide vaco, bi modernîze biko, wexto merdim modernîze kerde, se beno, çi kêm kilam ra çi beno, kêm an jî xeripîyena, nixeripîyena, no dereq de se vanê? Nika kultur mîyan de, kulturî de zaf çî estê, ti zanê. Wexto ke ma va kultur, çand, belkî mîlyon, bi mîlyonan çî ma şenê bikim mîyan de yê. Destê mi de qawe esto. No kultur o. Tabî. No fîncan bi xwe, bi xwe jî kultur o. Viraştişê ney, şeklê ney, hunerê ney jî bi xwe jî kultur o. Êna ra nê verî bi destan ameyî viraştiş. Qehwe Allah zano senî viraştênê. Tradisyonel qehwe senî bi ma nêzanê, qet nêzanê. Qehwe ku ewro ma şimenê, fîncana ku ewro ma dest dir o, çîyo ku ma ser de niştê ro, ano bilgisayar bi xwu, nê saz, nê sazî bi xwu, pêro kulturî yê. Tabî, tabî, tabî. Belê teknolojîyê jî. No verî bi destan viraştênê, ewro belkî bi fabrîkan de virazîyeno. Yanî ame, degiş bîyo, hatiye guhertin. Tabî, tabî. Bedilîyayo yanî, her şey bedilîyeno. Çîyê zey xwuna nêmaneno dinya de. Senî bîyo hîn nêmaneno. He. Ya, ti zanî, yew filozof, yew filozofo zaf kahanê Yunan o, ê ku vanî belkî diyalektîk, merdimo ku raverîn diyalektîk yanî îcat kerde o, Herakleitos, vano yew aw di di rey ti nişkenî xwu buşî yanî. Çunkî aw cayê xo de nivindena. He, aw jî şina, ti jî zey verî nîyê, na rey ti jî zey verî nîyê. Tabî. A gam rayna nêbena. A gam bi xwu gamêro. Her gam bi xwu gamêro. Tabî. Ma hînî vajime. Na rey her nifş bi xwu jî nifşêro, her nesîl bi xwu jî çîyêro. Tabî. Nifşê kalikanê ma, pîyê ma çîyêna bi, neslêna, ma jî çîyêna yê. Tabî. Na rey mi şivaney nêkerdo. Mi şivaney dîyo. Wexto ke ez şîyanê dew, tatîl, mekteb bîyê tatîl, ma şîyê dew, qeçê dewijana ma şîyênê. Pismamê mi, înana ma şîyênê. Ez bi xwu şivan nîyanê. Ez kilamanê şivanan van. Mi bi xwu bilûr nêcena. Ancax mi dîyo, ez ê dinyayê tikey zan, pey hesiyewanê, belê, zey ma vajim çîrok. Na rey ma jiyanê modern de, postmodern de cuyênî, belê. Înî nîyo. Zey dewî jî nîyo. Zey verî jî nîyo. Belê. Senî zan ez o hînî bikî. Senî, dinya pêro senî keno, ma do jî hînî bikim. Yanî normalizasyon nû. Çîyê jî esto ke ma gere ê jî vajim, hebê însan xwu rê zey karî profesyonelî belkî nê karî, yanî ma vajim orjînalê kilaman senîn o, orjînalê şîîran eno ê vanê özgün, etnîk, senîn o, orjîn de senîn o, belê, ey anê pê het. Zey karê akademîk. Belê. Hebê însanê jî estê nê karî kenê. Karê îna yo akademîk yo. Arşîvan de, enstîtuyan de, unîversîteyan de nê karî kenê. E, naray ma hunermendî, ma piyase de hunermendî, ma mîyan de, e, jiyan de hunermendî. O karê mi nîyo. Yanî eslê nî çiçî bi, ma bikim bi eslî bikim nota, e, hinî ma bikim rafan de wa arşîv de vindêro. No bi xwu karê yo, karê do muhîm o. Labelê karê hunermendan nîyo vatişê mi, fikrê mi. Yanî karê, e, a, disiplînê do akademîk o. Hinî vînen. E, belê. E, tu waze mar yew dêr va, cora dêra kirdkî ya, e, o ma dam kenî. Beno. Hı. Ju jî, ju kira deyî, e, ez Îstanbul de ya, Îs-, Îstanbul de bîyanî, e, biray xanima mi, biray cenîya mi, Miradî, o, o jî muzîsyen o. E, e, albumê jî ez, e, e, baş kenî, nas kenî, e, heyranê yî. Miradî, m-, telefon de va muzî-, m-, muzîkê viraşto, ez to rê vajî. Vatişê çînê. Mi va vaj telefon de ama. Ez Îstanbul ro de jî Diyarbekir de. Belê. Melodiyê mi rê, mi rê, mi rê melodiyê va veng jî zaf tayn amê. Mi hema kerd ezber. Nîno, nîno, nînre, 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 têne, nînre, re. Mi va tamam, Miradî, ti vinde. Ez nî muzîkî bigêrî. Hefteyê des rojê mîyan de kê de ez şîyanê amayenê odeyan mîyan de, korîdoran de. Mi nadet melodî tikênî, keyfê melodî esto to dî. Melodî Tabii. de zindî yo. Mi waşt kenî vatişê zazakî bo, weşeya ziwanê ma biayso tey. Belê. Wa qeçî jî, pitikê jî, domanê jî wa ci ra hes bikê, zey kayî. Mi strano do hînî viraşt, şino nîno. Ez ey vajî. Akordê xwu reyna kontrol bikêrî. Tamam. Sumir. Nêzanîyeno vîrê to namê mi, nêzanîyenê vîrê to çimê mi, berz nêkena ez se ken. Senîna halê mi perîşan o. Serrê ma jî vêrenê, ma dorê pê vengê ma jê bînêrê. Nêresa, nêaysa rojê ma, nêaysa ma wirdê jî perîşan ê. Sebikî, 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 sebikî. Se vajî, se vajî, gula mi, ez to rê se vajî. Eken nêken nêbeno, wextê mi nêwîyeno. Şino, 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 zorê mi şino, zerra mi şikîyena, hewesê mi remeno. Nîno, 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 hewnê mi nîno. E, verê spas. E, e, ma hema hema ame peynî, e, bernameyê xwu, e, tino ma rojanê ma ya ver yenê Ewropa, e, konseran danê. Wazirî ma behsê nê konseran bikerê, tu s-, yanî sinî amê organîze kerdiş, Ewropa de konser organîze kerdiş, e, rehet nîyo kom organîze keno, kam ca de estî, o agatarî bid wa şarê ma Ewropa qe nebe û paşt bido to. Erê, esas 8ê aşmî de Mainz de şewa rojname Yeni Özgür Politika esta. Ey ma dawet kerd, ez belê bîyem ben meymanê îna 8ê aşmî de. Verê ci û dimayê jî ma dîrê bername, dîrê konser jî ma viraşt ke ez her tim nîn Almanya, ame wanê ma şarê ma yê ucay ma bivînim, ma dîrê konsera jî virazim. O zahmet wa cayê xo bivîno. Cokay ma Köln de, Berlin de, Viyana, Münih û Antwerp jî konseran ma do virazim. Verî verî 1ê aşmî de Köln de, 7ê aşmî de jî Berlin de konserê ma estê. Instagram de ma diyar kerdo, afîşî estê. Şarê ma yê ucay sere û çiman ser wa bêrê konserê ma. Belê, yanî gorê înformasyon, agatarîyê mi, 29 aşm de zî bajarê Oberhausen de konser esta. Raşt o, o bado vejîya, konser re zafêr mermê mi jî, ambazê mi estê, uca de eqrebayê mi jî estê. Îna va ma ambaza bîyan pêhet, ti yenê tiya, ma jî çîyê virazimi. Hînî konsero de resmî nêbi, ambazan mîyan de ma çîyê viraşt, erê, rojo îne uca de jî konserî esto. Sere û çiman ser, kam şeno o wa bê uca jî. Oberhausen mi ra nizdî yo, mi cuwa ver vatên ez yena konserê Köln. Belkî ez rayna bêr konserê Köln, la Oberhausen mi ra hêna nizdî yo. Kam ca ti wazenê? Oberhausen. Ma uca de yew bîn vînenê xêr ser. Sere û çiman ser. Belê, wext ma hem peynî bernameyê xwu. Ez zaf zaf spas kena. Yanî mi rona waşten ez, ma pîya bername viraz ama baş bi ku raştê nê konseran ame. Qe nebe nêbo, belkî însanê ku vira goşdarî bikerî, xeberê înan konseran ra zî bibo, bêrê konseran ra zî. Ez heme temaşakerdoxan rê rica kena, heme şarê ma ra rica kena, wa destek bidî hunermendanî ma, destek bidî kulturî ma, destek bidî ziwanî ma. Yanî ma zanî rewşê halê hunermendan zaf baş nîyo. Hunermend bi destekî şar eşkenî bicuyî, bi destekî şarê xwu eşkenî hunerê xwu verd berî, o karanê başanî biyarî ort meydan. Yo çîna ame mi vîr. Ti mîmartîye û muzîk, karê muzîk sinî pîya rîya ra benî? Yanî gelo yo alaqayê hunerî zî binatê mîmartîye û muzîk de esta an Zaf esto, zaf esto. Belê. Xwedî mîmartîye bi xwe jî huner o, Tabî. zaf çî, zaf vanê qavram, têgiştin, heme çî mektebê mîmartî de mi wend û ez musa wanê. Ma vajim dîrokî, tarîhî, hunerî, sîstem û felsefe û hunerî, üslûb, tarz, dinya de çi tarzî estê, tesîrê nîna pêser o estê. Tesîrê heykelî resimî ser o, tesîrê resimî muzîkî ser o, tesîrê muzîkê jî mîmarî ser o esto. Nê pêro ewro dinya de têmîyan de rê esas. Ma vajim medya. Medya cawo hînî yo ki hezar huner pêhet de xebitîyenê. Tabii. Ez ê jî xwu zey însanê do hînî, ma vajim multikulturel, multimeslek, xwu hînî vînen. Ez edebîyat ra, wêje ra hes ken, muzîk ra hes ken, mîmarî ra, heykel ra, resim ra hes ken. Nanê xwu jî nînan ra vejen, çiqa mi dest ra yeno. Tabii, o baş. Peki, yanî mîmartî, alaqayê tu mîmartî bî, an sê zafê Erê, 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 10 serî ez piyasa de xebitîya wanê. 7 serî de ez zanîngehê unîversîte de xebitîyan, ez mamostetî mi kerd. Heya doktora jî mi wend û mi îstîfa kerd. Mi doktora jî, PhD vanê, mi qedna, bado mi ca verda unîversîte û ma pêsere ma nêkerd. Belê, tu niha pekî yo daîre, resmî daîre de xebitînî, tu xo ser xebitînî? Nê, ez nêxebitîyen, ez zey aktîvîst xebitîyen, odeyê mîmaran de ê Diyarbekir, şubeyê Diyarbekir de rêvebirîyayî de mi ca giroto. Ez o ser Diyarbekir de nusnen û van. Aha, okey. Tamam. Belê, yanî qala xo ya peyên wazenî vac, ma amê peynî bernameyê xo. Ez zaf kêfweş bîyane ke ma tiya de jêbînî dî, to mi kerd meyman, to îmkan da ke ma qalê xo bikim, qalê xebatê xo bikim. Kêfweş bîyanî no qadê nê sohbetî û kam goşdareya ma keno, ma sêr keno, înan jî silam ken, şima rê qewet bo. Spas kena. Belê temaşekerdoyê ercîyayê, ma reyna amê peynî bernameyê Vîr û Vate. Ez ancî zî heme embazanê Çarpel Medya rê, Ozan û Newroz rê zaf silam ken, zaf spas kena. Heme temaşekerdon rê spas kena, embazanê ke bi komenteran destek da ma, înan rê zaf zaf spas kena. Û embazê ku şarê ma ke ho Almanya do, ma pawenî ku bêrê konseran destek bidî hunermendî ma yê bi rêz û hunermendanî bînan. Şewê şima bimûno weş. O ma vercê xo vîra kerd, heme şarî ma ki rojî geno, Huma rojê înan qebul bikiro. Emşi şewê Qadîr a, û Qadîr a, şewê şima yê Qadîr hemiyan bimbarek bo. Û bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. One, two, three. Bonê yarî bola ra doto, bonê yarî bola ra doto, yarê ma rê ewro nanê ruenin poto. Yarî ma rê ewro nanê ruenin poto. Nanê mi germ o, doyê to serdin o. Nanê mi germ o, doyê to serdin o. Lazeko cêrayeno, aslan yarê min o. Lazeko cêrayeno, aslan yarê min o. Çay ber bena, çay zî bena, çay ber bena, çay zî bena. Derdê to çik o, mi rê nêvana. Derdê to çik o, mi rê nêvana. ana.